सब मित्र ना के इंदर पटेल को जय सिया राम। मित्रों, आप सबको पता है कि अपन ने जो अपना मैरिज ब्यूरो डाला था, मैरिज ब्यूरो, सगाई कराने की दुकान, अच्छी चली रही है। जैसे भेरिया की सगाई हुई, यानी को ब्याह हुयो, अन जैसे अपना दिन दिन गिराकी ना बढ़ती जा रही है, तो अभी हमारे मैरिज ब्यूरो में एक बा साहब आया, कोई ने उनके क्यो कि हाँ, यो है, तो वे आया न मन्ने क्यो, "आओ साहब, राम राम, बैठो।" पानी पिलायो, अन हूँ बैठो न मन्ने क्यो, "हाँ बा साहब, बोलो, कि की सगाई कराने कईं?" तो वे कहे कि, "था पापा का बुला।" तो मन्ने क्यो, "बा, म्हा पापा तो गाम में रे, ने अपनी दुकान तो न्या है, तो कई काम म्हा पापा से तमारे?" हूँ समझो कहीं म्हारी सगाई सरू नहीं है, ये म्हा पापा को बुलावे। "तो कईं तू कराएगो सगाई कईं?" तो मन्ने क्यो, "हाँ बा।" "अरे यार, हमारा जमाना में तो बड़ा बूढ़ा आदमी ना कराता था यार, अन अब तू करावोगो?" तो मन्ने क्यो, "हाँ बा, हूँ करूँगा। आजकल सबको डेटो इना कंप्यूटर में ज रहे, अन पूरी जानकारी यहाँ की जगह उपलब्ध है। तमारे लड़की ना का फोटो ना बता दूँगा हूँ, यहाँ की जगह तमारे सब।" "अच्छा, तब बता।" तो मैंने करी शुरुआत, "बा, यो फलाना गाम को है, इका कने यो है, इका कने यो है, यो बच्चो वहाँ तक पढ़ी रह्यो है, इना बच्चा का पिताजी वाँ की जगह नौकरी करे है, इनका कने सब असो है।" तो बा ने सीधी एक ही बात की कि, "तू तो इनमें से 20 बीघा से ऊपर ऊपर आला कितरा है, वे बता मारे। छोरा असा बता जिनका कने जमीन 20 बीघा से ऊपर होय।" तो मैंने क्यो, "बा, 20 बीघा से ऊपर जमीन आला करूँगा तो इनमें से पाँच चार ही बचेगा। आजकल नहीं है बा, 20 बीघा जमीन ने, 25 बीघा जमीन ने, 22 बीघा जमीन। आजकल तो परिवार जैसे जैसे बढ़ता जाई रहा है, जमीन का छोटा छोटा टुकड़ा होता जाई रहा है। जमीन ना कोई कने 2 न 4 आला ज्यादा बचे है बा।" "अब नहीं, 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 20 बीघा से ऊपर आला बता।" तो मैंने क्यो, "बा, यो देखो।" फिर मैंने म्हारी फाइल हेड़ी तो ओरिजिनल में कम से कम 95% छोरा ना तो माँ सच बाहर हुई है। किका कने, अब 20-25 बीघा किका कने बची है, बहुत कम कने बची है। अन जिका कने 20-25 बीघा है, उकी तो न्यूज हाथों हाथी हुई जाए, उका तो कोई मैरिज ब्यूरो में जाने की जरूरत ही नहीं पड़े। अन अपना ने भी फिर इतना बड़ा आदमी ना से अभी अपनी फेंक फाक थोड़ी हुई है यार। तो मैंने क्यो कि बा यो देखो यार, पर मैंने क्यो, "बा यार, ये जो ये थोड़ा कम जमीन आला है, बा, ये थोड़ा कम जमीन आला है, ये छोरा ना पढ़ाई पे ज्यादा ध्यान दे रहा है, अन ये जो ज्यादा जमीन आला ना है, ये तो कांदा न कद्दू न आलू बोने में, मतलब, पढ़ाई ठीक से नहीं करी पाए बा। न आजकल जो है, या सदी ऐसी है, ये युग ऐसो हो गयो है कि भणिया लिख्या की चार आंख, तम तो पुराना जमाना का लोग ना ज की रहा था, तो फिर भणिया लिख्या के देखो नी। अच्छा कड़कड़ाट छोरा ना, अपना पैर पर खड़ा हुई जाएगा ये, बहुत बा तरक्की करेगा ये।" "अरे नी रे, 2000 को नोट मेलो कुचेलो हुई जाए, बांको हुई जाए, जद भी चले 2000 में ज, अन 500 को नोट कितरो भी कड़कड़ाट रो, 500 को ज रहे।" वे बा म्हारे न्यू कहे। अब मन क्यो, "बा, नोट में न छोरा ना में कोई थोड़ो बहुत अंतर है कि नहीं है? ये मनुष्य है, ये तरक्की करेगा, ये भण्या लिख्या है।" "अरे तू तो देख रे, दो ने तीन ट्रैक्टर आला को देख।" क्यो, "वाह यार बा, ब्याव ट्रैक्टर से करोगा छोरी को कि छोरा से करनो है? क्यों कि जमीन से करनो है? फिर बाद में तम कहोगा कि यार वहाँ छोरी को खेते भेजे ही। भण्या लिख्या और थोड़ा योग्य लड़को देखो बा, आज का जमानो ऐसो है।" बा नी माने के, "भले 2000 को नोट फाटी भी जाए," बा नोट पे ज अटक्या, "2000 को नोट भले फाटी भी जाए, बट्टा में चलाओ तो 1800 में चली जाएगो। नाना, तू म्हारे अक्कल मत दे। थाके क्यो तू 20 बीघा से ऊपर आला छोरा ना देख।" मने बताया ने जिना भैया को फोटो बतायो, उकी वो फालका कटिंग थी, फालका कटिंग। आजकल एक कटिंग चले, फालका कटिंग। खाली ऊपर ऊपर बाल, जेन जेन। अन उना भैया ने जो उको कान कई कई गूंद से न्यू चिपका लियो, तो क्यों रे, के आधो धड़ का, आधो माथो ही को। तो मन क्यो, "बा, या तो फैशन है।" "अच्छा, अच्छा। हाँ, तो देखी ले, इनमें से बात चलाओ यार। छोरो गोरो सांवलो चली जाएगो, जमीन अच्छी होनी।" मन के, "हाँ बा, सही बात है तुम्हारी।" पर मित्र हुण, आप लोगों से हूँ कहनो चाहिए है कि अगर जो कदे भी सगाई ब्याव कहीं भी करनो होय, तो पढ़ियो लिखियो और लायक परिवार और लायक लड़को ढूंढनो चाहिए। ये जमीन जायदाद, ये सब पुरानी बात ना हुई गई है ना, आजकल इतनी ज़्यादा जमीन ना कोई कने बची नहीं है। और हर आदमी जिका कने 2 बीघा रहे, वो 4 बीघा वालो रिश्तेदार ढूंढे, अन 15 बीघा वालो रहे, वो 20 बीघा वालो रिश्तेदार ढूंढे। अब इतना बीघा सबका सरू कहाँ से लावा? कहीं समुंदर में न पैदा कहीं? अब पांच चार गांव का, हमारा गांव का पांच चार भैया ना ने मारे क्यो कि, "क्यों रे, तू बड़ी बड़ी बात फेंके, था कने जमीन कितरी है?" तो मैंने कहा, "अभी 20 बीघा की समुंदर में रजिस्ट्री कराई है, जैसे समुंदर में पानी सूखेगो, वहाँ जाने अपना हल जोतनो है।" ऐसा चली रहे सब। अन जय सिया राम मैरिज ब्यूरो अपनो अच्छो चली रहे। कदी ट्राय मारनो होय तो हूँ बताऊँ पतो तमारे। अभी तो मारे भी नहीं पई रही है, कोई दुकान पई नहीं रही है ढंग से। अभी तो अपन भी चलते फिरते ज करी रहा है ये काम ना। अन जय श्री राम।